大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman na makatjinana suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas. Imaza i tua katjecaquanan a kai. Imaza i tua 12 sulatjan. Imaza i tua 1 karan patje 28 a karan. 箴言12章1節到28節。 A tjengelay tua kinljangan mausaw tua kitulu, ljakua a mangulu a caucau suqelam a tuluan. A Malailaing kisenay tua nanguaq a caucau, ljakua patavung tua ru nakuya a caucau. A nakuya sikudan inika uri a sikasuljivat nua caucau. Ljakua a nanguaq a caucau na sekakezeng a kinaljingdjeljan. A puvarung saka nanguaq a cekelj a vavayan na masan lailaing katua puzangalan nua cekelj a uqaljay. Ljakua azua inika kemeljang tua masiaq a cekelj a vavayan, maru a saqetjuan anga i tua ciqulalj nua cekelj a uqaljay. A kinipuvarungan nua namasevec a caucau na papamamaw, ljakua a kinipuvarungan nua nakuya a caucau amin a pavavecaveca. A kai nua nakuya caucau sipacacay, ljakua a kai nua nanguaq a caucau a sikaeljing nua caucau. A nakuya caucau uri lakakuya, saka neka nu uri tjaivilivililj, ljakua a kinacemekeljan nua nanguaq a caucau uri a maudjaudj a palalaut. A puvarungan a caucau uri a makazala, ljakua a mangulu a caucau uri masambela a paqetelengan. A na malemet saka izuanan a sasekauljan a caucau tjananguaq anan tuazua na mivavavan sa selapalapay tua culja. A nanguaq a caucau paljakev tua qemuziquzip, ljakua a nakuya a caucau mapadang tua qemuziquzip. A kisamuljamulja a qemuma inika uri a mauram tua kanen, a zemangazangal tua inika namapaqulid a mangulu a paqulid. A tja nakuya a caucau venarung tua qemav tua inalap nua nakuya a caucau. Ljakua a nanguaq a caucau maru na kemapaz a sa vangavangalj. A nakuya caucau tjedingay tua kai nimadju, ljakua a nanguaq a caucau tjara secacadja tua siselapay. A caucau a kipakaleva a kemasi tua siniqaivu katua kinudan, sa gaugaw tua nasedjaljep a valet. A mangulu a caucau penaquliqulidan anema ayaya. A puvarung a caucau kilangda tua sinitulu. Nu a makinamalji a mangulu a caucau mapacun a isaunini, a nakemeljang a caucau a makakiqadilj tua sinisampaqatelengan. A namapaqulid a siqaivuan mapacun tu namapapamamaw, ljakua a venca a qivu mapacun a nakuya a ligiljan. A inika a sinikipapaulingaw a siqaivuan maru takit anga a penasaqetju tua caucau, ljakua a puvarung a siqaivuan maru a nanguanguaq a cemel a sikamenguaq nua caucau. A namapaqulid a kai patje palaulaut, ljakua a ljavecaveca a kai inika cuay. A kinemenemnem tua kipulima tua nakuya, maligilj a varung, ljakua a rupadjadjaludjalung sinipeljuan nua levan. A nanguaq a caucau nasuljivat tua kemudanga, ljakua a nakuya caucau inika vaivaikan nua kipaula. A Malailaing masengac tua ruveca, ljakua zemenger tua napasusu tua sinikiqeces a kai. A puvarungan a caucau pinivarung a kinljangan, ljakua a mangulu a caucau mapacun a nguluan. A lima nua nakisamulja uri djemadjas tua sipaljavakan a picul, ljakua a marupi a caucau uri selapay a kisekaulj. A mavarungan a papeneka tua levan, ljakua a nanguanguaq a kai sikapupicul nua caucau. A nanguaq a caucau namasan sinsi katua qali nua laidiidi, ljakua a nakuya caucau sekapalak sakamaya tua pakazuanan. A vulaulauq ta caucau inika cemapa tua inalap, ljakua a rukisamuljan a caucau pakaizua tua namasan pazangal a sauzayan. A nanguaq a djalan sisa tua nasi, aicu a djalan neka nu macay, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 建造家庭的原則呀。 Kemuda nu lemenguaq tua kinacemekeljan aya. Aicu a namasevec a caucau a nu lemenguaq tua kinacemekeljan, tjaljapazangalan mavan a kinemeneman katua aicu a siqaivuan, aicu a sikudan. Sa sangasangasan, titjen a caucau nakuya nu ika tjen a paqaljay tua tja malaylay. Nakuya nu ika tjen a kipalaing a kitulu tjayaw, ayatua a tja Cemas tjengelay ta nanguanguaq a caucau. Saka aicu a masanmusalj, titjen a caucau nakuya nu inika kisamulamula a emuma tjayaw. Nu ika tjen a kisamula a emuma tjayaw, aru ika tjen a uri mauram tjayaw nu kisamulamula tjen a emuma tua tja inuman tjayaw. Saka aicu a kinacemekeljan, tjaljapazangalan, nu ika tjen a kisamula, saka neka nu kasizuan tua tja paisu tjayaw, inika rumalunguaq aicu a tja kinacemekeljan tjayaw. Saka nu vulaulauq titjen, saka marupi itjen, kasizuan a lekuya nua tja kinacemekeljan. Saka titjen a mapuljat a vavayan a uqaljay, nakuya nu kikilenguaq tua tja kinalidjilan. Nu emuma umasun, lenguaqu a kisamula a inuman tjayaw. A titjen a siubay, nakuya nu ika tjen a namasevec, a napenaqulidan a siubay tjayaw. Saka aicu a kisamulamula a inuman a emuma tjayaw, tjara izua kasizuan tua, kasizuan tjayaw a paisu. A vulaulauq ta caucau, tjara kipaula sakamaya a kisekaul. Saka aicu a sinipasemalaw imaza tjanuitjen, a namasevec a caucau, a napenaqulidan a caucau, a lemenguaq tua kinacemekeljan, nakuya nu inika kipaupaulingaw tua siqaivuan, tua sikudan, a na mitatekuan a sikudan, a na penaqulidan a inika na mivavavan a caucau. Aicu mavan a sinipasemalaw tjanuitjen tu kemuda nu lemenguaq tua aicu a tja kinacemekeljan, ayaya pasemalaw tjanuitjen, 建造家庭的原則。 Aicu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, 我希望自己在家庭中扮演怎樣的角色？我是努力建造家庭的人，還是拆毀家庭的人？ 教會的建造也是同樣的道理嗎？Sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat, la tjen a na gemalju a kinemnem. A namatainu a su kinalidjilan i maza i tua kinacemekeljan? A kisun a na kisamulamula a lemenguaq tua kinacemekeljan? A kimavan a lemukuyakuya tua kinacemekeljan? Saka aicu a lemenguaq a limidje tua aicu a kiukai tjayaw, a kinamaya uta na namatucu a sipasemalamalaw, ayaya tjanuitjen a mapuljat. Saka la tjen a na gemalju a kinemnem aya ken a pasemalaw, saka kainuli. Malimali a nia kakilengan ti Yesu ama, malimali. Malimali tucu aicu a kadjamadjaman aicu a nia kinitulu, kemeljang men tu tucu a zidai, tjuruvu anga inika semapazangal tua pinarecekeljan a kinacemekeljan. Saka Cemas kiqaung amen tjanusun, la men a na pacun tua tjaliaw a sinzia, tua aicu a kinacemekeljan, tua mana su inati, tua mana su linunguaq. Saka na pacun a makara timaimanga tua mana su ligu tucu a zidai, aya ken a kiqaung. Saka namiutan aicu a nia kinacemekeljan, la sepeljuqan tua mana su kiljivak, la na papuligu tua mana su pinagaugaw a manguaq a kinikacauan a nia nasi, aya ken a kiqaung. Saka malimali, malimali, la men a na penaqulidan, la men a na masevec, la men a na mitetekuan, laika men a na mivavavan tua nia kinudan, tua nia sikudan, na penaqulidan, saka na makaya men a na papuligu tjanusun a nia Cemas tua su paseiling tjanuamen a mareka caucau anga i maza i kacauan, a mareka su kinatjengelay, a mareka su aljak, aya ken a inuli. Malimali, ku inuli pakata su ngadan ti Yesu Kiristu. Amen. Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a na misaseljang, semupu, kilaruay tua mana pazazekatjan nua Cemas, la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。